Welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagimana ngoni pe kabar, ma gengs, ma boy? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Di video kali ini, ma gengs, ma boy, torang mo lia stand up comedy Manado. Karena memang torang pe daerah ini ada banyak sekali orang yang lucu-lucu. Dan tidak perlu berlama-lama, torang mo lia bagimana dorang mo melawak dang, ma gengs, ma boy. Dan langsung saja kita jump into it. Wali Kota Manado juga berkenan hadir memberikan sambutan kepada kedua mempelai. Mari kita beri tepuk tangan buat Wali Kota Manado. Terima kasih. Masyarakat tahu itu wali kota itu putih, gagah, kong ini ngana so kelabu bagini. Ondos, kita kasih tahu pa ngana. Kita biar kelabu bagini, Ondos, mar masih bole bala tenga. Masih bole sisir miring. Mar ngana so di bole bala ini dia, Ondos. Ada apa itu? Kurang bala dengar gaji, eh, isi. Ini, Ondos, luar biasa. Ini kedua mempelai, Ondos, laki-laki. Coba ngana lia. Bagini, Ondos, kalau mo cari istri. Bagaimana? Jangan mo cari istri, ko mo suka pake galang kaki, ko telapak kaki tabala-bala. Kalau dia pake daster? Bakokohia. Daster? Pusa gong. Pusa gong. Ngana cari istri bagini, Ondos. Ini cari istri ini, ngana musti cari yang sehat-sehat. Betul. Jangan dapa istri ko malam pertama cuma urus depe kuke. Cari suami yang sehat. Jangan dapa suami cuma hosa. Nyanda jadi malam pengantin. Nyanda jadi malam pengantin. Kurang pake CTM dua-dua baik tidor. Baru ini dia Medan, sabantar nyanda pake CTM. Aduh, baru laki-laki, aduh, hidung babadiri, Ondos. Ini suami, Ondos. Musti cari suami boleh bawa di mal. Le, kita mau tanya, ngana jawab dia jujur, Le. Ondos deng Freddy, sapa lebe gagah? Aduh. Coba ngana babale blakang. Coba putar kamari. Putar ulang. Ini mana ngana pe muka? Kita memang jujur, Ondos. Kalau kita jadi dengan Meral bagaimana, Le? Kalau ngana jadi dengan Meral, ngana trima depe sanang, dia trima depe malapetaka. Dapa anak bablang-blang. Mari ini. Dapa anak bablang-blang. Setelah tinggal dia pa itu, laki-laki hidung babadiri. Cari suami bagitu, Ondos. Jangan dapa suami lubang hidung mengarah ke atas. Siapa? Nimbole kanal ujang malam isi. Hari ini ngana musti cari istri cantik-cantik, bibir-bibir halus, bibir mujair. Boleh bawa di arisan. Aduh, ini dia. Mau pinjam koperasi, kasih, Ondos. Kasih, kasih. Kasih. Baru papa mantu deng mama mantu. Aduh, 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 aduh. Belum lama mau senang sekali dorang dapa lia. Senang dapa. Pernikahan di puncak ini, Le. Iya. Baru torang pe ketua, baru anggota dewan, Pak Mike, langsung sakit gigi. Waduh. Karena itu angin. Ini yang kita tako pa ngana, Ondos. Siapa kau? Kita kata karena ngana, kita lia kalau angin dia bagitu terus, yang kita tako ngana pe ngoma-ngoma. Siapa? Karena ini Solombo. Jadi kalau ibarat kita dokter, kita kasih tiga butir pa ngana. Kita obat. Pasien datang pa dokter. Dokter karena periksa. Ngana pe panyaki ini kita sebagai dokter, ngana pe panyaki ini sebagai di atas lebih dulu. Berarti dapa ubah. Dapa ubah. Tiga kali? Tiga kali. Satu hari. Satu hari. Apa itu? Pagi? Satu. Tengah hari? Satu. Malam? Kita nyak tanggung jawab. Ngana minum rubuh, ngana nyak minum rubuh. Kita kasih itu yang terakhir racun. Kedua mempelai. Ini. Dapa lia cara bajalang itu mo cari pa itu, coba ngana bajalang. Ah, kalau kita ibarat apa itu, Ondos? Kalau nyanda asam urat, mati-mati ayam. Oh, betul, betul. Satu kali le ngana bajalang. Coba. Kalau dia bajalang begini, Ondos. Ah, ini bahaya ini. Apa, Ondos? Samua ngana mo rako ini. Hah? Samua ngana mo tera talia ini. No, kalau dia terakhir, dia terakhir. Ah, ini bapikir. Apa bapikir apa, Ondos? Tanyaan ka koperasi berarti. Ondos. Ini, Ondos, suami istri, Ondos. Jadi ngana musti lia. Ibarat nelayan. Ini kalau rezeki itu tergantung dari sang istri. Masa? Harus, Ondos. Bukan pa suami. Karena rezeki itu tergantung dari sang istri, bukan pa suami, Ondos. Oh. Pa istri. Jadi contoh, umpama ngana ini, istilah orang Manado bilang jaga kalao. Nelayan. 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 Sebelum ngana, Ondos, melaut, ngana musti lia itu istri pe cara tidor. Ah. Dia tidor mo bale kiri. Ambil itu umpan buang deng sabla kiri, pasti goropa satu ekor. Oh, betul. Kalau dia tidor mo bale kanan, ambil itu umpan buang deng sabla kanan, pasti dua ekor goropa. Kalau dia tidor babelakang, ambil itu umpan buang deng dua tangan, pasti ampa ekor goropa. Ampa. No, kan kita tanya sekarang, kalau dia tidor baringkang? So itu ngana pe bodok. Kiapa? Kiapa ngana mo kalao? Kiapa dah? So di situ tu goropa. Kiapa tu goropa? Sebenarnya goropa baru pa. Kiapa ngana mo kalao? So di situ tu ikang. Kalau dia tidor babelakang, ambil itu umpan buang deng dua tangan, pasti ampa ekor goropa. Ampa ekor goropa. Ampa. No, kan kita tanya sekarang, kalau dia tidor baringkang? So itu ngana pe bodok. Kiapa? Kiapa ngana mo kalao? Kiapa dah? So di situ tu goropa. Kiapa tu goropa? Sebenarnya goropa baru pa. Aduh, dapa lia Freddy rupa basuar dingin. Mari deh. Kata Ondos torang kalau isi acara kong di puncak bagini, Ondos, berarti dia pe kuti-kuti goros. Dua kemungkinan. Kanal angin ini maso dingin atau maso apa ini, Le? Sama deng itu oma nae ka Kampung Kodo, Bang. Oh iya, Kampung Kodo. Ah. Oma terus panggil, "Ojek, ojek." Ojek. Oma terus nae. Perjalanan oma deng ojek bacirita. Musti. Bacirita, ojek tanya, "Oma tinggal di mana?" "Kampung Kodo." "No, kalau Kampung Kodo atas jaga berapa?" Oma bilang, "Jaga 3." "No, kalau Kampung Kodo bawah jaga berapa?" Oma bilang, "Jaga gepe." Ah. Kodo bawah, no. Jaga gepe. Amoy, Amoy, Amoy sekarang. Ya, terima kasih. Orang kawin samua ini. Ya Allah, apa ini dulu Amoy, eh. Bagitu malam pengantin, malam pertama, Amoy depe malam. Iko su baku sayang deng maitua. Amoy da dong di kuade tu toko ni. Karena pikiran su nyanda di kuade, pikiran tu depe malam pertama. Tapi bagitu maso malam pertama, maitua saki gigi. Dia iko su bataria, "Adoh, Pa, saki gigi." Amoy bilang, "Ya Allah, cuma ada bautang ini maso minta, Amoy. Depe oras ko ote-ote ngana saki gigi." Bukan main, Amoy pe soe. "Adoh, Pa, Pa, cabu." Terus baku panggil papa mama, Pak. Kalau bawa 2 juta, ya, papa. Kalau 3 juta, papi. Kalau nya kodo, dia panggil pipa. Dia bilang, "Pa, Amoy, Pa, saki gigi." Amoy bilang, "Kong, cabu ini malam." Amoy bilang, "So jam 1 malam, dokter di mana ini?" "Nyanda, pokoknya cabu saki." Amoy bilang, "Cabu beso." "Nyanda, cabu ini malam, cabu beso." Baku anu, mama mantu lewat, "Au, kiapa Amoy mo cabu nanti pagi?" Ya Allah. Makanya sabantar mak mantu lapas di tu anak-anak, ne. So bebas dong dua, so halal dunia akhirat. Amin. Mudah-mudahan nyanda saki gigi maitua, eh. Aduh, tatatawa ni laki-laki. Dulu Amoy da kaweng, bagitu maso minta pa maitua, kan maitua pe nama Saidah. Dong tanya, "Apa tu Saidah, Moy?" "Sala injang dada." Saidah. Sala injang dada, anjing. Kan maitua pe nama Saidah. Dong tanya, "Apa tu Saidah, Moy?" "Sala injang dada." Karena yang tatawa, orang dua ada mancari. Maitua bilang, "Moy, so boleh jo, so 7 tahun da batunangan, maso minta jo. Co tanya pa na pe papa barapa." Bagitu tanya deng papa, bilang, "50 juta." "Cuma pelawak, doi di mana?" Moy bilang, "50 juta ni boleh kurang?" "Nyanda, Moy." Papa deng mama bilang bagitu. Pokoknya laki-laki cuma tau dudu, parampuang yang bekeng. Karena Amoy nya doi bawa 25 juta, akhirnya kaweng badiri. 50 juta tau du? Dudu, betul, betul. Pas baru lima, akhirnya dong kasi kaweng badiri. Ini kapaliang paganap ini. Barani ngana antar lebe, balas ngoni. Oke, mengingat waktu, sebenarnya Amoy dari jam berapa so di situ, tatidor di oto. Uh, daerah sini pe sejuk skali, eh. Ya Allah. Iya. Dia bilang, "Kata di sini, Moy, depe musim cuma dua, musim panas dan panas skali." Dan depe dingin kok. Kiapa ngana tatatawa kong haga-haga lain, dok? Baru ini lia setang. Oke, baik, semua mulai. Nanti di acara-acara ini Amoy mo isi, tergantung amplop ka ini, ya toh. Iya, betul, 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 betul. Telepon Amoy bayar berapa, Amoy bilang bayar sekarang, Amoy bayar per meter. Nah, fotografer, dorang pe mancari ini sadap ya, cuma mata sabla 4 juta setengah. Mata sabla dong pake pake. Pokoknya dorang pe hidup bahagia, ya, apa ya? Begitu lia jo orang kalau dia goyang kaki tukang manjai. Ada tukang manjai sini. Bodoh, ini cuma cerita. Jangan marah nih. Pokoknya kantara orang pe mancari laki-laki itu dapat tahu, toh? Ada yang duduk buang-buang luda, oh, tukang tampal ban itu bisa itu. Cuma bataringa. Ini informasi mo tatawa, itu harga amplop ya. Dan cuma isi 5.000 setel baba kuku. Yang paling bahaya ada laki-laki, dia badiri pun dia jaga bagina. Nyak mancari, sudah bagaru dia. Ayo, Umi. Eh, siapa nama bete? Aduh, Risma. Aduh, ya Allah. Amoy itu nama sekolah itu nama rumah sendiri apa nama rumah Amoy, kalau nama sekolah Ramli. Jadi RR, eh. Nah, so kaweng. Ya Allah, sudah. Terus dia. Amoy memang cuma kalah di casing, tapi signal, waduh, duh. Oh, duh, duh. Ya, mungkin begitu cuma, gengs, my boy, kita pe video tentang stand up comedy Manado ya. Nantikan video-video berikutnya tentang stand up comedy Manado. Kalau ngoni suka, ada banyak, ada banyak memang. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. See you in the next video. Dadah.